July 9th, about njoqu, black palm. Njoqu. Njoqu te beghi yembe te. Njoqu rire kin tende pe beghi wuge wuye pawo. Di yumbo mir pawo righe. Pare po. Tende pe gri wuge pateri mir bad. Di ni gidaqi. Gidaqi pe te beghi baj yembe bidiny. Te njoqu nar pi riyo. Di pase. Yumbo kuawu apany taq bab. Te njoqu ni yembe. Te tene.